Apew: Mie pu wingüf chimchimko. Füta kuyfi may, piam mieke kuyfike che, mieke chimchimko, ñull ñull pingelu ka, llumuwkeskefuy, llükakefiel mu nga mieke pu tse. Fey mo may kiñe aweñ kintumi kiñe kawel, chuchu ñi weskin fel engün pingekefuy. Fey tati chuchu Füta Ngen Lafken tüfi, ingkañpekeetew lafken. Allkülu may kawel mieke chimchimko ñi füta llaskün engün, fey müli ñi yelelafiel tüfachi dungu ta ngenngelu lafken mo, pi. Femngechi nga kintukoni nga ti kisu ñi ayüfal müchulla engu tañi siwentupuetew. Kulnünke lafkenke pu mongen engu traftumekimi ke kawel. Nütramelrupufi engün nga monko pu kake mongen engün chimchimko ñi fükeel mo. Femngechi nga kiñeke küyen mo inapufi ñi rüpu engün pepuyafiel ti Ngen Lafken mo. Petu tañi weyel weyeltiyawün engün, kiñe püle trafturumefi engün kiñe chemche. Ti soy chemche mieke yene mo weyelyawfulu, nomefulu lafken. Feychi dungu afmatulpufi ta kawel müchulla. Nütramelngelu ngati pu chimchimko ñi chen fükeetew mo ka ñi chumngechi kintumekefuy ta füta püllü mo, Ngen Lafken tati, ti kim chemche kimeltueyew. Taiñ ingkañpekeetew pepi kakünuwtuki, fillke astuki ngati. Fey müli mi kimafiel, weñi, re ti ñowotukelu inaltu lafken nofel tati enten. Re femwenten rakisuamlaafimi. Opun ale mo pekefin, chumpallwenngeturki feychi küyen mo. Soy ngünesuamkülen ka afmatulen, ina inatumekefi ñi kintun kawel ka kisu ñi müchulla, fey kimeltumekefi engün ti we kimpaelchi kimün. Petulen ñi kimelyawün engün, fey kimpuy engün kake lafken pu mongen ñi dewma ñi kimkefel engün ñi chumngechi ti Ngen Lafken ñi pepi kakünuwtuken kisu ñi ad tañi kake kulliñ müngealu, kake pu mongen trukungealu. Pepulu engün Ngen Lafken ñuke ale ñi alen mo, alüpu mo adkintupufi engün chumngechi ñi ñowotuken ey ti püllü tañi tuwalu lafken mo, ka kisu ñi füla mo, mie pu tse pepi küsawkonpuki pu lafken mo. Trüyuwkünuwi Ngen Lafken kawel müchulla ñi akun mo engün, fey mo allkülu pu pichike chimchimko ñi fükefel, matu tripay nga ñi pepuyafiel ka ñi kimpuyafiel engün. Powlu Ngen Lafken inaw mieke chimchimko ñi ruka mo, fillke lafken pu mongen lloftulefuy kisu ñi powün, fey kawel müchulla ñi powülmekefel mo ti dungu fill püle lafken mo, fey mo ta monku pu wütran engün powrumi. Femngechi ta Füta Ngen Lafken piam, puñ mew may mieke pichike chimchimko mo, ayün mo ka newentu feypi: Ewla may ngen lafken pingekeaymün. Eymün nga ngenngeaymün mieke wingüf mo, fey trokiafimün nga. Femngechi nga kimniengeaymün, femngechi kimnieaymün mo mieke tse. Ini rume ayüfule tamün nüyeetew, inayawülngeay fill püle lafken mo. Fey mo, fey ngülamtupufi mieke pichike awka kulliñ. Mañumafimün ta kawel, fütakan nielu ñi müchulla. Fey tiyey may tüfachi dungu, weñiwenngekeaymün, ey ta füta müchulla mo llituay tafa. Küme yawki engün, küme mongeleki engün, femngechi miyawki engün ñuke lafken mo, chaw lafken mo. Fentenay fachi apew.